Lek oy, jo'one ja' jbi Humberto Gómez, ja' yakal chi'abtejkutik ta jun festival ja' sbi Ocote, ja' li' ta slumal Jobel. Ja' sba kojol li yakal chk'ot ta pasel li avi jabil li avi. Y ja' ta xlik ta 4 sk'ak'al ali octubre, ali ja' jun xemana li oy chkak'anankutik ta ilel pelikulaetik. Oy jayib pelikula ta jk'optik, ali xuk ep chtal ta kaxlan k'op, chuk oy to jayib ta yantik ali lum chtal xkaltik li pelikulaetike. Ja' xuk oy chkak'kutik ta ilel ali cortometrajes, bik'tal pelikulaetik, xuk ali videoclips, xuk ja' largometrajes. Ja' oy jayib pelikula te chk'otanan ta ak'el ta ilel te ta Teatro Zebadúa li' ta mero Jobel. Ja' jech k'u cha'al ta yavil ali DIF li' ta Jobel noxtok, xuk ali li' ta Kinoki, ja' jun yavil xkaltik ti bu chk'otanan ta pasel li k'usitik chkak'anankutik ta ilel. Chuk ja' jech noxtok oy jun ali abtelal yakal ta jpaskutik, ja' bu chlo'ilaj jayib buch'u chpasananik pelikula, ja' sbi ta kaxlan k'op ali conversatorios. Oy oxib conversatorio chich' ak'el ta ilel te ta Galería Muy, te ta Nicolás Ruiz, ali calle Nicolás Ruiz, ja' te ali chk'otanan ta pasel oxib conversatorio ta ol k'ak'al. K'usi mero tzotz sk'oplal ali sba chich' ak'el ta ilel li abtelaletik li'i, ja' ti mu'yuk mas ep yavil bu stak' jk'elanantik li yabtel jchi'iltaktike. Ja' ti k'usi muk'tikil yavil bu ta jk'eltik pelikula mu'yuk chak'ananik ta ilel xkaltik li bik'tal kabteltike, kabtelkutik o yabtel yan jchi'iltak xkaltike. Ja' te tzotz k'oplal y jech k'u cha'al jo'otik ali buch'u chijk'opoj ta bats'i k'op o bu likemutik ta bats'i lum xkaltike. Mu'yuk mas nopem xka'itik ta jk'eltik ali li lok'ombailetik, li pelikulaetik xkaltike, ja' ti mu'yuk bu ta tael, vokol ta tael, ma'uk ta jech no'ox bu ta k'elel xkaltik. Ja' yu'un ja' k'ot ta ko'onkutik xkaltik ti chich' ak'el ta ilel, ja' yu'un ja' yich' nopel li festival. Y ja' yu'un ja' jech kajtzajem o tal xkaltik ti yu'un ali tzotz sk'oplal ti oyuk bu stak' ak'el ta ilel li abteletik li pasananbil li' ta jlumaltik Chiapas. Chuk ali oy jayib ta México xkaltike, ja' ti tzotz sk'oplal xkaltik ti xnopuk xka'itik ta jk'eltik, xnopuk xka'itik ta jk'upintik xkaltik ti abtelaletik spasananoj ti jchi'iltaktike. Y li avi xkaltik li' ta Ocote ta sba kojol chich' ak'el ta ilele, oy ali ep pelikula laj jchapkutik, ali oy jukub pelikula ta jk'optik xkaltik. Buch'u sk'an xtal sk'el ali ta jk'optik tzotzil, ja' stak' xtal sk'el, oy bik'tal pasbil, oy muk'ta pasbil li pelikulaetik xkaltik ta jk'optike, ja' yu'un ja' te tzotz sk'oplal sventa xpuk xkaltik ti abtelaletik. Bueno, stak' xak'elik ta redes socialeskutik, ja' Ocote, ja' jech stak' xasa'ik te ta Facebook, ta Instagram. Ja' te stak' xak'elik xkalik sventa xavilik k'usitak ali pelikulatak oyanan ku'unkutik, ja' stak' te xa'ochik. Y li k'usi mas tzotz sk'oplale ti mu'yuk tojbil, skotol pelikulatike mu'yuk tojbil, mu'yuk chich' ak'el stojol xkalik, ja' yu'un mu'yuk chlaj tak'in. Bueno, ja' jech noxtok buch'u xtak' cha'uk yak' sk'ob, buch'u xtak' cha'uk koltavanuk xkaltik, oy stak' ali sk'oponunkutik xkaltik, sventa xtak' skolta sba, porque ba'intike yu'un sk'an me ep buch'u chak' sk'ob. Ja' yu'un stak' sts'ibabunkutik te ta jcorreokutik o ta Facebook xkaltik sventa stak' ali stsak sbi. Y stak' xkoltavan xkaltik, ja' yu'un le' stak' ali te sk'el k'usi stak' yak' sk'ob y bal to xka'ikutik.